Center shoshiba, tuke shoseno, amenti, sibo kedi skito. Mo ke shokiti pe ko pada mo izo. I, thasa mo dano. Ko ko se ke, February de, Sapose Tahu, Pastor Chetheba Town Baptist Church. Tubu no phe ko ke kri di sito. O mo ke ko ke sa no. Ke shokito ma. Ke se no, tu tu se no. Ke shokito ko sa. Jisu Khrista za lo küzho kümüko thasove. Amen. Bisoko te sene mesa lo ke pe yo pe se ke se ke dola. Zero pe ke ko ke zis se ke chola le ke di ke chola re ke di sa ti do. Makre. Hi believer u Chokri no mimi da yo. Püsü council executive secretary bü da ko hori. Uko department, women department ko shiri, youth department ko shiri, children department ko shiri, men fellowship ko shiri, mu general ko shiri, uko kesese position, sike nupayo. Pele, u Chokri Area Baptist Church Council, uko kesese revival kehu, mütiko kesese poti no ko yelo, kesese u chimer la kesese kehu yeli. Ba ni sa no ko, hi sü bü ko mori mo. Buk nü bü, bü tü kije, choka kise sü ko, kise ko bura. Tü mama ko, Mary ni ba. Kehu, si mo sü ba ti kehu. Buk nü ko, choka kise no, ko kise sü ko hi ko mori ta sü. Tütse ni kena, bu kiri tütse, tütse uli, uko Phüsachodü Baptist Church revival committee, bu kira ti ko. Tütse ni kena mu, mention kena, 2022 kili ki, ba kena yo. Kula sü Pasa Baptist Church lü u kizü kuzü. So, tühi, Pasa yo, TCC lü u ti, Chetheba Town Baptist Church lü kizü no. Bu kulu thejo meri yo pori de, mu tsisi, kima ko pe kizü, kizü so su ti ko ti ki, u kehu hi pe usü no, kulu ko, TCC u kulu ke sa ko de. Tütse sülü ba bu, kehu ba bi, u mar ri. Kehu ko, special program ko ko ri. Kisi kürte no, u hu ba yo. Pele tha, tü pe kisi she, revival kehu, ro pe ke pe ni sa mo so, kehu ko. Mangte ba mo ta la, sü mo ai no. Tha, a kehu ri, n kehu ri, u kunu thejo, u kunu ke pes se, Mary no, por ba ko. U kunu no, jok no, ko ho kuri se. Tha, u Mary ni por ki bi, u kunu no, ko kuri se. U kunu thejo, ke pes se, mo ke se ti mo se. U kehu Chetheba Town Baptist Church hi küta sü tütse nyi mu tra de chinu history da 1964 seule uri püsü. Sisi kha sü pekse u kehu hi baptized members bakra mi trust ru he pung de na disar or sü bi mu associate members tra de na history ru. Mütiko kesa, traffic che, keba che, kese che ki, Chetheba Baptist Church members, kese kemesa ba, roughly around 900 something. Kese kemesa ba, kese, tive. Mu, revival kehu hi ki, ki hi po bele, uko, tütse silo ba, tu hu ba ki tije. Kete kele bo no, nzisa executive level office no, yo ke le da. Pele, uko Chokri Area program ke jong se clash ba na. U kehu program pe se je, a ko ri ji. Ti tha, uko Chokri program se me ko ba. January se, children department program se host se. Süsa phe, uko December first week, uko Chokri Area Baptist Church Council annual meeting yo host ba, January 3, youth department session ke shop lo host is kerede ba. This le revival kehu hi, po hi. Kürüpü no hi ukürü, box bishe, tha u kehu no. U program shri, hi, me hola no, hako me khase. Program hi no, opportunity ke be, u te ke be hi, mu hi no, u me he to ke be, mu hi, hako to se hi, me khase, no se hi se hi. Mu, tsüce se program ni phi sü ye no, tha phi ni ce. Uko hu, mu no ke pe cha ti ba me ce so. Ti tse pe su te ni tha, hako program ni phi na su ti bo. Mu phe, ti tha, so September, ni ta ni tha. So shi ku hu lo, ku ko ka su mo se mo, hako member ko, ke za se no, chain of prayer, me tu mo so no, ke sa ti phe. Uko advance group ko, fokumo, müzü, fokumo target sü, ha ume de se no uko program ko history isibe. Kubabi, ha ume no, uwi me so se. Musbi, se se i ji. Uko hu, Chetheba Town Baptist Church, community mo sel no. Neko, ne bori ni community mo, zeus no ha, uko hu uwi so we, ti, se no community mo, me so se, ti si yo. Secretary, we are truly delighted to welcome our guest speakers, Dr. Kashinath Singh, Evangelist under CBC, and Mr. Mas Halelie Yomo, Pastor, Victory Church of All Nations, Kohima, and their teams, who, despite their very tight schedules, have graciously consented our invitation and made themselves possible to be in our midst tonight. We sincerely thank God for your lives and ministries, through which the living God has been using you in various capacities. It is our humble prayer that even in this revival process, the Almighty God will use mightily for the spiritual renewal and revival of all believers in Christ. May the Lord bless us all for a blessed spiritual celebration. Uko ki bi se, hano ne se, hano sa lo ne se o ke, ki ki sno de ko me to si yo. Ele ki pori ki ki se, ha, re de re me ko, no ke lu bi no ki se mo ne bi shi. Hano, ha bra, so le se mo shi, ke se ke se. Ke, li li ki, contact number pori ka samba ko. Moshiri, uste warko, mori jemko, kiji jemako, mori uri tomiko, kiji hipasto, sikilano, mha mo kesiko, kesese, keseno, hako wense, nebo, riti kesi kisi, thaiji, nebo boriko, nebo wotro kesi kuhuni saba, nebo no, nebo ne sase, kesi kuhuni saba, nebo wotro kuhuni, süsa hao ketholo sidinano, mha mo kesüko, kesese, kele doli bino kesele, titi, kusuno no che ko se ti si yo. Süsa shiri, uko mi che che me se bakta, suko che ko se uko, se se tepi chiko, toilet ko, washroom ko, keto keto zawa sidinano, uko washroom ko, dai titi, uchi ko, titi, trauma de, titi sidinano, le zelo ba ko, no, pimishile ko, pimishile uko washroom ko, mori ha, toilet ko silo ko, ahi ki silo ko, no sa ro ki, silo ko sino, no che ko se ti si yo. Süsa shiri, uko iti ki, ka, to le ma, sino ke se sa le, uko advance prayer room ko, to ko, to, ori se, nzi ko, ke se, sa ko ma le, hako shiri, ko se, ko ko, ba ra, se shiri ba. Mu sü phi kha sü shiri kha ba künü mu kütsü, uko phe umchi uko ri, küzü kha shati la ko, sikü na no, uko, che khori kha ba ko, ko shiri uko ri kha ba no, küzü no, küzü no shiri ba künü mu kütsü le küzü kha, kha shati le küzü sa de, di no che ko sü ki jo, che ko jo sü ko de se, ko küzü, ko shiri, ko de sa sa de, no, sa ko de, di, no, jo. Tsütuhi kehü zhopo thizü kükori kekro. Eno pesi zo ngoi testimony, pesi zo ngoi mu süsole kükri tsale. Tsale pütü pütü zhopo thizü kekro. Kürale after komi kimbo ulo kümülo. Süsole Kuyoba Baptist Church. Süsole Kebawe Baptist Church. Kokuno kethera kokuto kürala. Kera thore, zapo zale, uchu ki chero, nulu ki po zoma. Kele sa, süsa shiri kuti hi chiusa, kusana apo, ate hete, hi ko kusana. Tazri, uno Chokri Area Baptist Church Council Chairmanship ha. Uno, Mr. Victory, Pastor, Chokri Baptist Church. Uno, kuti hi tu kama, Pastor, uno sa uno right, Chokri. Sa shiri, kuti hi pastor. Sisi ko service ni che ke ba pastor ko service ni za ko la che zo. Che sa ko ko ta na ti ya ai ta na shi ni che on ta ni. Ti ya ma so ni ta su che. Isa ni su ta le ni ka ko ma che ko ko ni ki su ti. Süsa shiri, i chithema lü hoki, azwa ni, box, kimunu tu kumni yo kemo, muri ke hu kumni yo kemo, ma to, so mi ke u chithema lü hoki, chi. Süsa, sü ki ta sü, i, kasa sü, a tin ko sü, ko sü, sa sü, ko che, hoki, chi. Sü ni mo, di chi ni ka chi chi mo he che che. Option 2, option 3, sima sini. Ashe, sürüji bazüno, akulu müji pasano, pütü dobe, bozüni sikiri, pakiri sürüji, ele kisa udamuni, boz hadi tije, kuhuno, ala, siwa jeme, sürüji za, akulu, akulu, titi yu, tati jeme, hem tije, titi yu, na, sürüji sa, akulu, siwa jeme, hadi tije. Apostle Stephen, Kuchina, süsa bakala sini, apuna yesi, sisi no. Jin kasa sori de, sisi no, apuna. Isi bisa sasa no. Apuna, kuhu isi ke. Sibet sosa, a, shehino no, sasa la sisi ke. Kevin Trinity ke ba lo ni sa ke ta ke shi ke ta chi. Chi ni ti le. Ni mo ko so se a mo ko so na mi se ko sa. Ti India Army se chi ke se no. Te pa yi se pa chi ke no. Te ni ko se se ki ma a ko ke ko ni. Chi usüno thepok thukemeri chi, chi ki usüno. Süsü pisi hapin ki pise, zo thuzun pi khala ki mo, mi chi mi yi mo, ki che ma ta yo, ki se pise. Ya thai ni so khala mo, ki mo se mi chi mi yi mo, ki che ma ta yo, ki se chi. Ele, si chi mi yi mo, zo ta zo ki yo, mo yi a, ki le yo so kha mo na ki, ha chi, ki se yo chi. Chang kha ta chi zo, ta zo ta ma, ma chi ma ta zo. Chang le zo ma, a ta ku chi yo. Chang no shozoro, i namo, runo, i sota bu che lo te ma ha ko ko ye chi. Süsü pisi, i ta po, bu sü ke me ye sü, i ke me ke me na de a ta no bu sü chi ke, sü ke sü ke che. Süsü pisi, i chi u ta me sü ke na, chi u ta me sü ke ro ki u ta sü. Ta bu sü ke me lo, te sü che lo ki u sü ke sü ke bu sü ki sü chi. Bu sü, i lu tu lu ki u chi Rom chapter 3 se, verse 29. Tizijau, tiare, tisote, tenu kate, selalu ko tiziu, tiziu hato ko kawa ni, tiziu rene ko chepurite. Picture küzü ngo, uno na, uhi küsü ta te toko. U ropo, rüya ule basa. U chi u mana, achi, uhi u chi u mo, mi u mana, u mo, achi. Ke, uno suko, u ropo nani, achi sa. Ke nu chule, alai yo ko ite, u mo, achi. U mo, za, u Sülü, udo pam tu ko so sü tiwe. Nyoko tha, mo sü, Upper Khomi Baptist Church ko, nyomo, ki li para ko, sejel ko. Kama bu, li para mi shi, kena mi program na ko ba mo. Ale sü shi ko bo no, nyoko jo ki sa, ki li para we. Tha, Dr. Kashinath Singh, ti mo ba zi, ti che ye bu ke se, ha ku ta je. Keba sara, Chakhesangmi, district level revival bo no, mütho se Chakhesangmi ko yo bo da, ko sü she. Süsübi, rüpüso harai bo no, kümülümi, rüchise, kala ki ki se ma ko so, süje hande no, apu shi, süko zü no, kümülümi bo, süsü zü tha, Jehovah shekmo, Jisu Krista shekmo niko, Dr. Kashinath Singh, hihi, Jisu Krista yi müsü, pazüdi, ara bo no, bo sa aku member ti, süje no, aku member zal no, Chakhesang Baptist Church Council shi, license ki müsü pazüsü, süje no, Chakhesangmi zal no, o mu ha ko ti, jopoti no, shekmo, lü mo mi je zui po, si ba. Bao shi, Chokri Area Council shi, u za le ze, si po yo we. Süsübi ha po. A chi lu shi, chi lu po no, ye po te joli ye no, ara la sa, chi lu hi. Bo ba le we, la lu ke ze no. O ko tu thao sa no, lu po, la lu po zi chi lo. Süsübi, ako chili thilo bo da hande no, ke po za no, ke chili tale, ko ki bu su ko bu za, ko che sa ba, ako, süzi, tale chi zo ba, drinking down, sa tale chi zo. Nazi, tubuno Krista ye chü ke shürho bishu, ye bu te, zike pote, keba kukela, ihi ku da no, bu gani kre no, kele ko, message bi no, bu ba ta, sida no. There is a change in the program for tomorrow. In the morning service, the speaker will be taken by Mr. Madhuri Leono with the topic, Deliverance from the Dominion of Darkness. And in the evening service, the speaker will be Dr. Kashinath Singh with Christ the Healer. Christ is the Healer. Other parts of this sentence is written in the program. Sisi wahi, Catholic si, hivo kezazü keto. Eno Andrew Kero, Associate Pastor, Kikruma Baptist Church. Tubuno, Kikruma Baptist, Catholic, hivo kezazü keto. Sisole, sisi, zübo, Kikruma Baptist zübo, ozino kezazü keto. Jobo, Jesus keto. Ko Council Chairman, Eno Petru Rose, nuno Toleo, revival ketuo, ili nuno Toleo kiri, kidato, ko Council Chairman, Eno Petru Rose, ili ko Chairman, Council Chairman, ili Chiba sido, Episcopal Baptist Church, Pastor Chiba, Catholic, Andrew, pe pütü pütü. Süsole. Po süsi. Züke po pütü pütü. Tijina tijata. Sü pütü mera zio. The scripture portion is taken from the book of Psalms number 32, verses 1 to 5. Tele kosi mülü tuna verse 22 to 12. Kejo ke paru va ke se. U kejo ke ru va ke wa ne u ke kuma. Ve wa ke ta ne ke ta ke ko lo. Jehovah ku ko ze jo ko ke wa ne. Mu ko ru ku ma ke se va ke ne ke ta ke ko lo. A zi vi zate de hi ko ke su. A mo ta su ko de. Isor Israel nzeu ahi misi kedala. Ake kutsüde minister nu tikeso duida. Ake kutlamo prage utisü mu. Ai ake jotu kede wamu. Ai se ake jotu prage Jehovah tisü. Ru no ake jotu vase. Son of God, for us singing face to face. Oh, praise the Lord. Oh, praise the Lord. He saved my soul. Bless his name, his holy name. He makes me whole. Hallelujah to the Lord of lords. He's the Messiah, the Son of God. Oh, hallelujah, I can sing. I will praise and worship him who healed me. With conviction I'll proclaim that he is the Son of God. For I'll see him face to face. Oh, praise the Lord. I will see him face to face. I will see him face to face. Oh, praise the Lord. Eko ceta ka sa lü ko, no sa lü tiva no, la lü kru sa lü sü mo. Eko pe la lü. Mü lü ko, me ti kümüza tha no, sa ti lü sü. A kü pe ho sa no. Eko ce, kru mo sa lü yo, ri ba de to ti che sa yo ri. Eko pa lü kümüza no ko. Kümüza, si lü bi mo, si to che lü ko hi ni no ba to. Ni la pe la kü cho, a me ti no kümüza la sü. Sa kü sü he no ko. Si lü kü sü no. Müsüzü ho. Tütha program ki mütüce, u dolü, u senior pastor, u mütha sü debe thümari ba lüri. Tha tütü küza müsü no, a mülü müsü ce beno, a team ko, a kolo ba be tha sü debe ala ki sü shu de. Ije tha no, u külü ko pe, müsü no ne müsü küza sa no ije müla küsü no ije tha de. Pera mi positive ya no, to ko tetse bule, tetse se bule ba pe, revival to gui. Ki wale se mo, mo da tele to, o ke mo ni ko shi se. Kejo kejo mo e, o se ta ke te ti. Deliverance, refu, te jo. Se da ke ko, to pi ma ko, to pi ma ko ke da ke deliverance ke ko da tele ko. Se ko se ri no mo. Thüma kükro sheri hi tülü hi, u mpe, u khala püh künyi püh sü küsü. Kü sara shute no, u ko kiba sara mo sü kütso hi, so hi ba so ko kra ko shi be no. Hi be no kü ko bre küsü, mo no. U kü münyi püri müza, u münchü küta ki püri sü mi ko, CABCC office püh sü mi ko. U lü to ve no, ha ki gö jose no ko. Ye, ri mü chomo kü mü so lü thüma, ni ka da, ka se ka da. Rüso mi do sü ki mü so küsü, hosting church no ri mo ve ri. Uko kümüse lü beno yino uko kümüza no, kücho küza pari sü mo, cho tülü hi küsü no pasi uthie no, kühu zü mo, a kümüzü mo ya kücho di küba, süzo tülü hi, usü khabu sü no kümüzü sü küzü tülü hi, mü be kü tü uthi zo no, ha cho tü zü da no sü no, mü le mo na sü mo tolü ri, cho tülü hi, hi chü sheri, kümüzü mo tolü sü no, a mü lü, lü mo kücho di ba no, lü be zo mo. Uko revival program hi thino müzü che, ya mülü lü mha ba ki wuri sü, testimony pü lü ka sü no. Service pü lü ka sü no. Isü no, a mülü lü mha lü ba mo, süzi, shüde no, süzi no, service pü lü ka sü no. Ti pü ka sü no, süzi shüde de. Revival history pü lü che. Shüde mha thoko ki za, kü zü ko re ni za, sü kü mari. Testimony no, kü mari, kü mü to, kü mü kü. Kü ti kü ni ve ki to, sü ro kü to. Thera kü shoko kü na mo ve de ko, delivery de ko. Te ma testimony no mo, kü mo ni ve mo, mo to la zü, yi sü zü ta la. Ta, kü mo sa ko ni ma, kü ve kü sü se la mo, sü zü mi ro ko. U ve ke che, kü ma ro ri, se no ko ta le se le no. Zü no ko ka Kidoko kari riki zama sü. Azo kasi mo meza, ma Kidoko kasi mo meza, koko history. A Kidoko se do sino, leba de. Mo chü kebe de chü do, koko mu chü zara do ko no, Baptist no, ke hu mu chü zara no, sino le, ke ko de no, mo chü zara no, mo na, ale ke mu si de mo se yo. History Kidoko ko sü sa mo de ba, ha ki mo se mo le ni. Te ni ka te chü mo chü te chü de hi, mo na ba ni ko ke de ke lo be ha pa se lo de no. Simon Commission sü to ko sü no. British ni sarkari ko se le ko yo. Naga Club ko se mo ko sü no. British ni government le sü. Mo sü sa ya sü se no. Nagami political movement ko hi chü de. Se no 1950s ke, che piri dolo mi pü, Nagami, la ta lo, he pa zo lo, küsü lo, he pü lo, sino Nagami ke piri ke no. Che piri dolo sü mi pü, sü compulsory ke no, sino, he pa he pü sa mi ko, ku pü ma küde mi ko, ma se mo ba mi ko, mi küle pe küsü mi ko, uri mi ri, küve tho de no, le si piri no ba zo lo, prata ti küsü ko ke no, mi küle sü, sü de no, 1950s yo sü de no, mo ri mo, 1957 che mo hi, he pa he ni operation unlawful activities ku tu che zhü mü ti hoi no. Pressure da, how to less is a kum hü zü mo to ko ba le to. Di bi mo sü ye da shi. 1957 di bi mo je da shi mo sü mo to mo. Ka na ke mo se mo ni tu zü 1957 se. June ji no ke ni na, te fu shi ki no na, ne se tu le pa ri no. Ka na le, i te no te ke na ni na zü. Ke mo tu ke mo zü. Te ki zü no che ko yo mo. 1957 se. Ba khe na che ra zü. Ke mü je ke no, u che ke ju de ra se no, ke ma ko. Ko ha ka ra, ra ra se. U project de to ba, u ha de to ba. Sü je no ke ma ko he re bi, ha ka la ki di. Ke mü re ke mü na, ke ki ke ni, ke sa ka sa ga. De re ko ke na mu che ko ke no ha ke no, de so na ke ma sa de no. Re ri, ke hu ke ki mu se mu re mu se ke ko se. Sü je no ke mü je ke ma ke bu le. Revival hi, u tü che zhü lü vori zü poyo. Kho thüni nye küva tü lü vori mo, Sekrenye tü küva tü lü revival tü pü hi vori mo. Ele tü ma ko hü rü vü kümüzhe pü kümüre ni küva tü vori. Ba shü, pe thi ni ko po zü, tü ha tü to ko tio je. Tü ha me mo tü ha to ma no to ke mo shabo, bu su tho sa no bu zü ti vele. Mü na thi no, me li mü na thi no ti ve mo le no. Pele Timothy, kümüzhe no sü thieno, pherüna thi. Phe ma kropü, u pherüna lü ba shina ta pherüna kükre lü vo no lü. Pele pe thi no pherü thieno, zho ha pü pena lü kili lü hino, tara hi lü no, kü tha tha. Sü yeno, pherüna thi rü shino, kümüzhe. Pherü mi ne brü, te phe mi ne brü. Zü na thera lü thita zü pü sheri kümüzhe pi, zü no, 57 year kümüzhe no sita. Bele tiji hi, history la uko Chokri Area Baptist Church Council, te he kumu souvenir pe uzü che. Sasa, u pota sa chine ko, betsere, Neko kere thieno, revival kühu pühi kühu sa no ko CS program thi mo, ntha ju por no CS field supervisor thi ba yo thieno ko. Mo sü mo sü kele thieno ko kere thieno. Revival hi küjo mo June kena lo ko. Sorry, May ki jong chü no ko chü ta ke zodi ni. Ko la zü ba sa ra zü. Sü zü no revival kühu. Ki pu hi. Mü sü ke zü. Revival kühu pühi mü sü. Kühu mo. Sü ke sü Reverend Bill Leshi ya, Reverend Sacho lo ta mo sa ko lo ta. To shi a ye. To ko mo. Ko kühu shi. Sa mo sü ke sü. Revival kühu küsü sü. Ke ju sü sü. Ko shi ke to mo da sü sü mo. Tütse ni kha ni chuma he pütü na che, uko revival tütse chule wai zü pütü. Ao ni che chule, o insen rüna le, tütse ni kha ni chuma pütü na che hi. Te hüsü che, mi si mari pütü ke chodi bari. Tüve rüna pütü na. Ke, fuse kümre da rainbow be se no pare no. Rainbow se, mü jüze, jüse ze. This revival will spread all over Nagaland. Sino revival ke phi ke sino Naga ke chuma ke mutso lo. Sino first ke sino ju mare da. Mi ko ke mele mi ko me te ko mi se mare ko te ju se ko se. Sisi no ke thos de no ko cho mo no. Sisi revival ke to se ke ye no te ke se mare da se ko history ke mo te ke. Süzi ngo yomo Isaiah le sile chapter he püngü pü, ba he püngü püngü verse kena le. Süla at yeni yu kepa, Deu ri sidio. Methu di aki la bo le ho. Ke thole chile ko ke mona. I ju ko ke so ko pa ke so ko. Thi mo no la ko dan di. Bu chi la chi ko dan di. Ko ke mona ko di ka shi. Revival ke pe ke so mo. La ka che mo so do. Ko ke so ke so le no. Ju so ko so. Ke so re ke so. So thi mo. 58 che te che le. Ba sa ra so so. Shudhü kri, süsü bamo. Ukule si münyu kri mo lüje, kotsa sati, kotsa sati, evangelist no, kono kuma sende no, yiro thom thom zü ngo ko. Kri jo machü kena ha, ke chole zü ke ba ku mu se je. Za chü ka le. Ura mi ba sa mo no se le, mu je mo, ku, süsü, ke chole ke ba te mu le. Ko ke ve ke shube süsü ngo sü mo, süsü, ko ba ru ke no, u fü ka no, e ti bu che zü ta mo, ko scripture ri ti zü be no ko, che no zü che zü ta ke zü. Sü te le sü mu cho mo no, revival ko te ma yo re no, che mo che ke na hai te ma yo re no. Te ma ke mi ko ke hu ke ba mo to che ri, sü zü no, revival ko mo. A no to ko shi de. Bishop mo shute ke, Christian mo chute na ke, pura basara ma hi, revival ke pe mo ko ke yore ke. Jerusalem, ko kola no basara hi. Mo, revival ke pe hi, revival hi, u area mi shute ho. U chaka sa mi ke chuma tu hi, ke yore no, era ko ke no, ke ti ke ri mo de le. O ke mo ni ko mo za shi ni, revival ke pe hi, u ko na mo shute so ho. Ua ga ni shutu ho züna to. A kü cho, ya kü mü nü da zü. Ua ga ni shutu sala sa to, kü che zü kü ri mo tü mü. 1950s ye, rüpü kü pü ri revival hi u we ki ri yo mo, 58 ye ura shu, mass movement revival ri zü mo. 1970s ye, second wave, zü ura shu no, u tü che zü la ri zü mo. 70s ha yo, ko zü kü zo hi. Ko ke münyo ko khale sü mo bile revival movement wave kü. Mass movement hi ko tü ngori sü, do sü mo bile la no. Ko ti che hi, ke choli mo no ko münyo no. Mass movement revival kü hi, ke tü bu tu che jene sü thene sü no. Ya mo le ko che, ke choli ba, ke choli ba no. Hi ko pe ke sü che sü jene ke choli ba. Pura zu ba sara ti bi la na, he ma ko zu ko. Ba sara pe zu no. Utho ke jong mo da no. Conviction. Utho mi püzü kücho kükro mo tha pü le mo le zo tü makara. Ho kü hu kri ko. Ho kücho phamon dida. Utho kücho kü mo da. The conviction of the Holy Spirit becomes so strong. Convict kida kü ma grace ne no. Utho sa thile shi thoma da zü. Music ke se no, file ke se no, ti ko ta ko shiri, ko ta ju ko shiri, so ko so ko ta. Music za ko so ko ke ma so ko ta. Mi ma mi so ko ta ko, so ko so ko return ta. Ha no mi no ma ke shi ti ba ko, mi ke di ke mo ye no ti ba ko, so ko sari, ko ta. A ko ni, ti mo za ka mo za ka so ko, ni to ni, ke ma ko ta. Ke hu mo zi ma ko ye to so ko, ke ma ko ta she. Süzi. And how even Doctor Vicky Nuri said, "In the year 1958, revival broke out in the land." Sitomada, he said terrible sins were confessed. Individual or mass prayers would continue 24 hours. Weeping, wailing was everywhere. Many incurable diseases were healed. Sitomada, many of the wine shops were closed down. Tamu ko mo de kativa. Süzi, thepo thero shu ho ta zo ko hekte le hino shu hekau ke to no. Thousands of broken families were reunited. Reconcile hi, hello de kuzine se mo ta zo ko hekte le hino reconcile hi, küzüve salai. He ko che ko kha ba, ta mo zo ne ka ti ba. He ma ko, ko nyo jo ko jo cho. Ni ma mi shu ko le ko ri ka ni mi jo na jo le ko. Uko tsüzi kükro kükro, the power of revival hi po ba. He ma jilo do ha sü mükri münga se. Ha münga se, uchi sü se, uthi de le. Tsüzi po kükro münga se. Kare ke kare jide ke da ko, mi ha mi jona ko ke da ko. Mi ze mo ke she tele ke da ko, ha sala ko uchi sü se. Be revival ke kükro ma yo mo de se. Ha mü di da. Tsüzi kükro ma ko. Mi je po kükro, po kükro münga mo de, terrible sins were confessed. Ke de le di. Sülano, revival hi uküpü. The whole society was transformed, and I can never forget the scene of those days. My country, my people, the children, people, just, you know, you know. We just look at that. Untu ke jhi transform ne le. He ma ko, u hu ke da. He ma ke sa ni ke da. Revival kutu chejü le mori zü, i mha ke ru tram dan, den pa bi nu, zü mo la ku sü kom da. Süzi. Khe ka le sheri, he ma ko, u project u de ka ba ta da, u chü ri mu ri ka ba ko, sü mo zü ka pu ko ri sa ke shi da zü. No che to zü, sü mo de ka ba ta da. Ha ko ko ne so ka no che ko ba yo. A bu ne ne the chü mu nyu da za, the kri mo ne che to za, the bu bu sü to sa sü ne ba za, bu ta pra sü de. So ti bi ra shi se bu da bu bu ri pe da, de bu do, san bu, the bu ke ne, the bu ko sü bi e bi mu na pa pa ti no, pe sü sü ba mu sa da shi. O ke mo ni bu to mo ke sü. Sü sü no, um ke sü mo sü sü. A ju pe shi de ye sü no. A mo ke ma ko ke sa ke di ko mo re da. Ha ke ra sü ko ke bu da se. U po ne, u zü ne pi kra kra da no. Revival ke free ke ma yole vori zü. Tho ke mo revival yi. U zü ne sa zü le. U ke mo ni ke tho ke mo revival no. Sü ko sa ka sa mo la. Te pe mi ku shu ko, u za ku zü ko. U te mo no. Te so zo ke zü ke zo. Ra mo ka mo no. Si zü ko. Mi ke jo ke ko ma ga u zü mi zü. E ko si ti si ke ba ko. U yo ko mi ke ti ke ba ko. Sü ko le ba u zü mi zü ko si. Rüpü küpü thüma kümüre sü, küzho kümüzho mi uyo, ma küzho thi kübasü kümüre de. Küsa de dile shümüzü küseno, raküba tümüre shiri, mucuk küba tümüre shiri, mucuk shümüzho. Revival küpü. Thechu ma kümo zü sesi mose, küma sesi no, zü küsü küpü zü, sesi. Udolba zü nana. Revival has always broken out in time of desperation, frustration and confusion. Ba pü dori küsa shi, po zü bino, tha tha ba kin di. U sa do jüra, je ma chok mo chok shi. U jüra je u sa do je ma chok mo pha ri chok shi. Tha tha ba za, kha za ri pü ma chok ba te bu le. Ba pü dori küsa shi no pü ni je ke chok ji ba ri, u ke bu ni pü, pü ke bu zü te ma chok zü. Hü ma ko ni ki da. U le je ko se kha ba ma se no. Khemako, khele kudungo. Revival is an extraordinary movement of the Holy Spirit, producing extraordinary results. Rüpü küpü hi, rüpü mhatho hi, revival hi. U ngo küzü, mhatho küzü yo mo u ngo küzü mhatho. U result, u ngo küzü, süsü ngo yo. Süsü no koba mo. Revival is a kind of cleansing one's personal life, family, society, and even nation. Thüma mi bu yono, rüna bu no, revival ke pe shu te ke sa sü. U tho thi ke mo sai, Chokri thi ke mo sai, u society thi ke mo sa mo. U sa bu bu no sü no, revival hi, thüma yo bo ke sü. Sü sü ba de. Isaiah chapter 7, verse 2, mu che sü pe ke mo che. In the year that King Uzziah died, Prophet Isaiah encountered with God. His immediate reaction was his uncleanness. Koko mi kümüzü hi, o kümüzü kümüzü küsü mo shi zü na mo chale zü zü de. Kü de o Uzziah sa zü zü. Isaiah no o kümüzü kümüzü küsü zü. Süce his immediate. Kü ha bu ha bu zü sen ha bu zü. O kü command zü, o kü command no. U ta mo mesa mo zü, jaka shaka hori pola zü mo, mesa kü mi dile he zü. Kü thosü zü kü thaki bu no no. Kü sese. Kü ce cho, kü tha thi sü, kü convict thi kü, kü thole sü kü. Sü so ce pom na zü no. Rüpü kü foyo di zü, o kü pamari ngo mo, o kü shiri ngo mo, a tha thi ngo mo, kü ve mü ta ta, mi tha mi mü lü, ti mü zü ta mü zü zü mi zü kü thi thi. I mi pha chü yelü mo se, kari mi zü kütsü ka kü mo se, chakü shikü mo mo se. Thüma spiritually blind ni za ko, mü thari mü tha shi. Bele thüma ko, pe ni kütsü küsü ke che, u tho kü jo kü ma se yo kütsü. Reverend John Hui de ko se a dora kütsü zü ki. Kü ba ni mo ki kütsü to. Pe de. Pe thina mo che de i, ko ni ma zü pastor yo ma ko, ko kütsü küsü de. Ko kü thüma na mo zü. Khe se to dissertation le thesis le thüma la. Ki mo zü hi. Reverend John Hui no, reverend ki ba ke le, reverend zü ke chali ba. U zü no, ke chok zü ku yo se no, i ne no ke chali zü, u ne mo la. Di ra zo ya, a ki ne ke chali di no, u ne mo se ya. Ke zü no, u la ke chali. Simo, kuyo to people who stubborn spirit, pride spirit ko ta de no, ku ba de ku ne mo ba. Simo ku, simo so ko si ye de, ba ku se, Ko ke mo ni ko ma ri ge ni zü ta. Ke cho ke ko ma ni ke ba ko ko ke ta ke mo ta ke ta ko. Ko ke ha ke ta ko ke ko ma ni zü ta ke ta ko me ke last page. Ke zü ko last last mo. Ke sa me ni ta ko ko ke mo kra mo ke ko ta se. Ke hu ke ba ko ke ma mo ke sa mo je mo. Je mo ko ke ko ma ta mo ke sa ko mo. Ke ma ke mo ni ta ko ta ka mo. Thüma ko sü no, ke chode no, ko ke chode ko shü de no, Joe, ke sü ko sü ko ma na no. Da Percy Cabinet ko former minister ko, chief minister. 1970s ke ko ma town, ko ma pe ko ke chode no. Riba ke ko, ko no, un de ta ti ke ko, ke chode ko ju ke chode ke. Sü ko. Rüpü kükre thüma yolü sü, i so shi sü ko se mura de. A se ta se mura de. I kükro mi so i kürta mi so, sü mura de. Küve di da ne, kürta di da ne shi. Rüpü kükre mo ke che. U to che ke mu sü sü sa yo. I kürta mi mo, i mi hi mi mo. I pa sü mi mo, a ko sü da mo, i kürta mo, i sü shi mo. A mu che mi mo na mo. Rüpü kükre thole thüma ni küsü le, thüma sü ni mota. Uko mi küzü hi, thüma sa rüpü kükre ni zeno. Kükre mo shito, kükre mo shito, income ki mo shito küzü. Küzü ba. I asu je ja, aje ni koyo. 2007 years, fena ba, bu fena ni küzü na küzü ba. Küzü da mo sü ni sü ba no. I, Au kükre kha e pa kora no, u Naga mi ai e pa ti, au mi ne, zü no te sing kore me zai kore che mo, zü Naga mi se ju de pa mo, e no, ha ko zü no, pa mo, ha ko kha ni, u che ni. E ko tha ko, US de pa mo, me ko no, ko ra ko te ma ti yo. Sina ha e ma ti service ba ya. Sino, te ki mo ni ba ko, te ki ba ko ya mo si ba mo. I ko pe sa mo na. Ni ko ni su mo ke na. Pe ke ke mo ke na ke le sa. Sa su i ni ko do ro ke pe ni le yo mo ka ko do se ya pe. A se ya mo ko ni ko mo. Ha ni ni se mo ma ke. Are sa ta, a mi zü no ke chodi, a mi zü no ke zü le, ba mi bole ta no ke chodi ne no. Re ko ke no ki de je ke mo ta ni ti ke no. Ko ke ko ke ni de, a bole si ke si de no. E ke chodi ba si na. Are ko no ba le le no, ko mo je ko ko se mo ba de. A ze ko ni ke sa ni de ni wo. A sa yo ga ni si ma ko se. Moi sizeno ano to shudi. Ne ko mo ri ko mo ri ano to moi. Sizeno i continuity mo de apa ta na mo continuity de ano pa ri. Continuity mo na. Sizeno ko ma ki. Mi ko ma service ko mi ka de so ko ai da. E ka da pa mo ri ai. Pai phela, pai phela. Sino i phela, serbi phela no, ala ke chode se. Word of wisdom, word of knowledge, mo chode se no. Ala ke chode wa no, adu se. Sile, gra no ki mo na. Sa bring him back. Is ma su ba, a chula phela no. Ya mo sa mo na. Asa ro ki so ba phela, sa ri ri ke se se. Sino, experience küzü, uko küzü. Kibi me, kibi to kibi me, kibi a no küzü. Experience ki. Sizla, küzü küzü no. Uko kapis mi kono matro no, Jehovah shuo mo. Zü to ke Jehovah shuo, ba zü to ko, zü to la se. Zü ke Jehovah ma ko yi, un ne mo zü to le ko. Rüpü hi, rüpü ma to le. Mün ta mo ni ki se ka. Ni zü mo ni so ki se ka, rüpü hi bi re zü. He ni zü mo no, rüpü ni zü to. Böyle ni zü mi, mün ta ni. U ke ke ba zü. U ke ke ba zü. Mo zü ba ko. Ko mi ku zü hi. Ei, zü küsü ma ma. Rüpü küsü, thüma ni kra ko chale ko le de so ke. Rüpü ke flo ko se ko ke ba. Hi di hi zü. Ke ko ma di da me. Shi le ko ke me da me. O ke mo ni ko le zü ma ki sa. Ai ke ko le shi le. A ko rai ko ko zü. Ke lu chale ke chale so ni. E hu ba ko ma he ko ka ko shi ke shi no. O he ke shi da. A ko do sa shi no o he ko su ne. E hu ke ti mo le so ka le. O he ka shi ke le so no. Ta me ke le da. Mi pe no mo ko vor ko ko ni. Mi pütü rari pütü shü thorü ma shi shü rari pütü mo le. A chasa yi a chasa ma kra su mo le. E di de shi pütü shi yo le shi. E u mi chi mo. E ru pro mo so ni ru pütü ma ki lo le. Na kra ru no. Ko ke pütü ke shü che mo ke le. Mass movement defines mo. Shi ma ye le. Sü ko sü ke thonu se. Sü no, revival ke ran ki che. Revival ke wes no. Ale ko sü no revival ki. U kha ku de no yo. Ku che ku de shi ku ri ba yo. Che ku ki se ri ba yo. De de se ri ba yo. Ale sü sa sü. Ye no, revival ko ma ki ba sa de la la de sü no mo. History de no che. The longest revival was the Second Great Awakening. From ... American revival ... revival ... Ke okum mama otu nkumere inas. American Foreign Society was formed during that time. American Bible Society was established in 1816. Those who converted were enrolled in seminaries for ministry. Thüzi. Sütülü wün kütezü ko missionary ni ko knowledge lü wün. Fopta ne ko süsü. Revival movement lü mi bu lü kütezü no, knowledge lü kütezü no. Ura ko slam no. Teti lü sare, knowledge lü sare. First martyr, American. Thüma ko lü kütezü ko usuro lü kütezü. Ibu ma lü kütezü ko lü revival movement lü wün no. Sare lü kütezü no. Kum keno na no, se no ku rai. Keta ku rai se. Repeated College, Princeton University was established during that time. Thieves and shoplifters returned stolen goods. Kemu ta ni go, mi ma ko ni go, mi ta ko ni go, mi ma shi ko ta ko, return ni no. Churches begin service for and helping the poor. Help the poor. Süsü, unde no, pamukte kuzno, kedi kita kita chizü, süsü da. Reconciliation takes place between races and ethnic groups. Süsü, American community, kutro mi, süsü, community, süsü, cho, most of them slavery, kula, Christian, kutro mi, kula, süsü, evil practices such as prostitution cease. Acts of immorality and crime has declined. Niche chule, mi ke to fi ne, pa yo ki problem ko je. Foul language is replaced by civil talk and right talk. Sine. Kima, American chule, mi, prekope ko je, Chükeshü pho mo de she, u ma pho me. U jorne kütezü le pho mo, u kütezü le pho mo de. U immorality kütezü le pho mo de. U jütü mo de kütezü le sida de. Tha ko, u mpera le pho mo azü, u jütü le kütezü mo se. U kü yu kütezü mo se. No kütezü le jütü le kütezü mo no. Siri ta le kütezü no. Kü yu kütezü mo. Mi kükre la zü, mi kükre la zü. America mi ko, mi kükre la zü. Ex marriage are restored, family life strengthen. Süzi. Ke ko ke ba ka ko shi mi, mi ri u ke no. Ke ko ke ba ka ko shi ki ke ma lai. More family life strengthen ki ke ma lai. Business flourish, operation booming. Hi, kümane de project booming chau sa. American rate ko sa ko tsari, uthi kare ko sa ko tsari. O ke mane ko just ke chau sa. Business ko ke mure da da. Ko to ko de, ko ke ye de. O ke mane ko mission ye mo ke ko sa no ke na ka. Isü bam de. Kema sikra mi kuto kuto mi. Tüzü sori hi ko mha sala so to, kum ka sala sa de. Ki bai bam ko le de. Ki sa ba. Blessed is man whose sin the Lord does not count against him, and in whose spirit is not deceit. Komi rüsü utho ulü mejo mujiri, kema sü rüsü kecho kecho. Sino koma mo David di, o kümüzü kecho ba mo tsü rüsü mulü de se de. Assurance of forgiveness, David sü kümüzü kecho de. Sü mo de. Sisüla, uko, ibi kümüzü de. Uko pe sala sü, sü zeno. Ko da pe le, ke ho pe de da me. Ko kümüzü de ko de me. Nke pe sala ba de ko. Mi, ko no pe ni ma ri da ko. Mi ki ma sa mo ko, mi she ni de mo ko. Mi, nju ke shi ko no, mi sü. Mi, ta mi ni da ko de. Ko ka wo de ko ke ni ko de. Sü de no ko. Ko ke ni ko sa la ke. Nang che ko ba. Ke thole shi le, ke che ko le, sa le shi le. Prophet Samuel sa che ko se, "The Spirit of the Lord will come powerfully upon you, and you'll be prophesy with that, and you will be changed into a different person." Sithoma, kemasa ke Shimani ngure to. Mo ko ko sa ni sithoma. Mo ke ma ke sa ti to. Ha shima ke mo ke ma ke sa ti to. Ngi ke de o simo, le ni so ke de o. Ngi le ni ro ti ke de o. Mo ke ma ke sa ti to. Sü, sa mo, sa mo na so ke ko ke. Sü ti ma ti o, sino ko ke, sino ke. Ko ke ni pe ma ke ke sino. Mi pe ko ke so ko ke ma se. Sida. Mülü hi kra khoko, he ma sü sü mi ho ko ko lün de de she, he ma sü kra de she si de, ko ko de de di ko ko mo ta, ju ni me sü ko ni se u ke ni sü se, mo te me pe te mo sü ni ke ru le, si yo ke, si yo ko na. Mülü kra khoko, ke hu ti kra khoko, ke ma mü shü shi ko kra de shi. Ni ko ko ne ke shi. U ko lü tsü ne ti na si de. U ko pa shi ko pa da, a ko ko da. Ru ko ke ko ke chu ke ni da ke ma mü shü shi ko ke ko de shi da de. Ke ma so so ko ke shi ma me. Mo no. A ke shi mo no. Ko. Pi to no ke shi ke mo le ko da no ke shi ko se. A ke shi mo ko ta pi ni so. Da le ko sa ke ko ko yo le da se. Uko ngo sü mene jide she. Uko ngo sü no. Uko lün de jide she. He ma sü sü thero no sü thero de jide she. Ke ma sa ro ke ko ma yo ri sü. U ta pi ni ne. Ke ma shu ro ne. Ba ki che ko ni ne. Mi kri ni da yo ne, thela yo ne, nor ke ko la tu ma ke, ke ko ke ma kila. Mi kri ni sa do, mi u sa do, mi ne kila. Jehova ko kila se mi. Re ke ko ke ma yo ne se. Ke ma ke ko ke ma sa yo. Ke ma ke ko yo. U mori ko hi hi. He ma han se ni ke ko ke ba. Elo la ni le ko shi, re ko ke ko yo re sa se. Ko mo sa, ku ke ni mo sa. Ya ko che re ko wa yo. A ne ko ko le ko ko wa yo. Ta ko ko se mo, u le ko te ko da. Makü kase. Ayo ko ko makü se ko se. La ko shi le mo shi ta de. U mo ri so, ru ko ke ma yo ri sa. Ke ke ma shi ko ba yo. Ko chi ke ma lo de yo. Ke ko la ke ma lo de. Ke ko shi ko ma la. Ko ke mo ko ke mo ke ke ba yo. Ke ke ni mo ke ko mo so ba se. Ke ko ni ko ma ke zi yo. Ke ko ma ke chi ni ba ko ni no. Tha, uko, ta ti mi shi, mi sa ko mi shi. Tha le ko so ko ko la. Ko na ko le, te mi ni ra cho ko mo se. Ko ni mi ni ra ko ko so de ti ko ko mo se ko ko na ko se. Bele yi mi ni ra ko se mi ni ko na. Ese mi ko ti ese ni ko ti Jerusalem mo re. U mo re ko me. Jehova re ko ti ko ba yo. Jehova su ba yo. Ni re sa ba yo. He ma mo ti shi. He ko ti ba yo. Mo ta ri ko. Sorry. Jisu Krista mo re ka ko ko de. Viva. I u kühu shi müsa. U ere shi ni, o zü ni ma kra kra shi ni shi müsa. Pesa ke kühu tele i u kühu. Nde kre ti mo ne. Ana ko mi ko shi ru ya ri ti mo shi ra ni. Sa mo zü no kühu ke cho mi ko che ke kühu no. Si ba. I mo che no, pastor ko ma ne no. A ma ne ko ti mo shi mo mi ko ne. Ama hüla, Satanic worshippers yo shi, ehira tao shi yo ni yo shi, khel na hüla, aku member hüla. Aku sa sa ko se da, delivery ko se da, sida. Ke chok shi sa mo na side. I zü ko mo sa ma na ti da shi. Ku to se shi mo ni shi. Black is not all, ku ku ke ni ye. Ku to sa, sida mo ta mo sa ha na. Süsüdi. Amorda. Ele hi süsüdi hi. Oke, wuni ko kema rete sino deliver ti kete süsü. Kete hi. Rima ke hujo kuku ke bakte hi. Oke, wuni ko kema rete sino deliver ti kete. I kema thak jiri mo sa mo. O rima ke hi. Di duri ko mar jiri sino de. Utho sü tsü ti ka, te na ka sü ko sü tsü ti se ka. Mo lo mo no. Te chali ba lo mo na sü. Ri wa te pe ma ko no. Mi pu ri pe ba lo mo na sü. Pe ni sü sa ta le no sa ta ni ta le pu ri sa lo mo te. Pe chali ba ri sü ko sü ba la. Te ri ri. Ba to ri no te pe no te no. Lucifer ko. Tiger ko snake ko hala. Try to try. Ama deri ko. He pastor ko ko tile. Pastor wente ko ko ma no ko ke la dile ni. Ya sa le ko. After ko ni no ke ma ko ke chon de. Ready ne ke na so ke chon ko ke ni ni ma ka. Zata ki sori. O ke uni ko na ko ki uni ri chhe zü ko la no. Side ki ze si zü. Ki uni ko zü kra pe zü de ko be ki pe ke me si de ba. Re pe ke sa ka mo sa. Ni ko be zi ko ni be zi ko ka mo sa mo ka. Uni so de ni zü ki chodi ka ba ba ni. A ba ke ba. Me ko ki o de ko zü. A le sa ko zari ki uni zü. Ke se ni. Uni ta ni ko de. Si. Sir Prime Minister, kutü hi züle hi. Yo ho jero kase, jero bu Sir Prime. Topi chode lo le, Satan chode lo le. Legislator ri mo ba. Satan ni worship ra ke mo chot, ina mo kar ki mo sir, legislator mo chot mo le. I ha mo lo zü mo ngai. Ku hu si mo me. Kata mi, ku kata mi, yo da, ta di mo kar jera se. U thor mo sü ke wala ki ko mi mo, minister ko ki mo sa mo sü se. Ti se ko mo le da le, a ke jo. A le mo ni ro ko no ka so ka ke mo sa sü. Intellectual people ko to ka ke so ka mo ko ne mo ni. Ko mo sü le, ni ko mi mo se mo le. Ka so ko mo le no. Ko i ko i te ki ko i te le mo ni ko mo se mo ni sü no. A pa ko sü ba. Sü sü. Ele, uko, pütü hi zü kuri. Uko mi pütü no. Uko mi pütü hi pütü sü thai. Sü no, uko mi pütü chomo, Brahma zü kashi. Sü sü, sü no, sü zü ne pütü hi zü. Revival hi, uko mi ko, sema, u deliverance ki pütü, u thikü masa ki pütü, uko sü sü. Lüzong ko kre shasü lüzong ko zü kre zao. Eko mwe ko kre ko se ba ko. Ele. Eko Billy Graham se kre se. I YouTube pe ba ko. Eko Billy Graham ko e ni message le ko se ni se sa kre no. So, May second March. Ko e ni se ko. Ko se ko ka ti. Ko ni le ko su ka. Pe ko su ka la sa le ma no pe. Ko ni ko root. Ko ju ko se ka ma ne ko ka. Mi shi ne shi ti mi shi se yang bu su mi pe so. Lai pe si ba mo. Su ko se no, pe shi mo no. Mi no ba sa de e ka ni shi so mo. Ke ni shi se de e ma mo ni shi de. I si de no ko. Ki ko shi ne shi so ne. Ru di pe ka de. Di ni mo. I se mu shi ku la no bu da. A no bu de ko da. Sizüce, apo züne ko asü züre ko apo no, heti sü ba ya no, heti kürü zino, bu ba shi ko ga. Tete mo shi ba no, zü da no, i, bu a zü da kürü. Mo bu a zü da kürü ko da, sü sü, mo cho mo no, sü sü pastor ya no. Ko yi ju sü no, sa mi mi, te ku mi, wi do ri, sa la sa. Sü zeno ni, ke zü ke no, te i, to no, u ni ke zü ke no, si, bu ti. Uzino, Billy Graham chimino, Washington je bayo, Seattle bayo. Upono Tokyo ba, Japan je chule ba state se. Telephone ni uzu se, uzino, rele za de, kefre za de sipo. Telephone ni uzu upo je Tokyo se, upo je se seventy. Ayo no rele, ke ba se seventy za de, rele za de sipo. Vele te mo ikri, run kino. Apo zü ni ba le, ko ba le mo se, a kü se le mo se. Ni, a mu se se mo se le, apo zü ni kü se mo no. Ko te kü se se mo. U zü ne mo se mo to mo. U zü mo te ma se se. Che mo zü mo to mo se. Ele, run no. Te ma se se, run sa la no. He ni ne mo ni de ni ba no. Uni kükri. Sesi bang ko müchün ta ko, ke ta ko müchün ta. Ke lü lü, hota uni, ke zi ke hota. Sesi ye no, ru hi, ke poma le ke, ke mü ke mü ba le ke, ke puni ke zi ke stand no. Ki ke zi ke ta ye ha mo lo, a le le lo. A no ku ke ra ra ka ji, ke te puni zi ke ta ye, a ne lo sesi ye no. Ke te puni zi ke zi. Ba ko müchün ta ko le, ni, e ka ba mo shi ta no. Uno kuzü khaba. Mepre, mena, upo zini kuzü mona zü. E di belo shi. Seno, kuri posa ni belo, kema sü kesi, kuri sa kura no. Ka kuri sa shano. Ta beno. Poye kuri. Gari zü no, ta, pa kuri sa shano. Ta beno, poye kuri zü. Upo no, cheka kira no. Upo no ni, chobo zü no, uni sü mo zai, uni sü mo zai. There was no shame. There was no condemnation, just love. Unyule kumo. No, kazü mo no. Kümüzü yavuzun o, iyi, ne cepose mo ne. Kümüzü yavuzun o, daha, kümüzü yavuzun o, sene. Ele, kümüzü yavuzun o, bu population is not productive. Yo chokoi, seno, yo, kano, bo chono, bo ko je rele. Apo no kümüzü. Bro kümüzü Jehovah, bu kümüzü, apo no sözü, bu kümüzü rele sözü mo la, bu sözü şehir diye. Kümüzü. Bo funeral ne, bu ko he kümüzü, bu kümüzü sürü yeno, bu kümüzü. Ukümünyepü sheri tha süsüyeno. Ntho sera girame. Mikri dozu machi ma tamo. No ntho no kaba pürü tamo. Ukümünyepü no sü sheri. Billy Graham no unyu zeke kemano. Uko zi roze. Red dere ni mure sa uko zi roze. Elari uko di bia uko khamsa kunyi sü do. Nzoro ni de de sü do me ma. No sera de de le, ukümü ba de no de de sü do me ma. Ha, ukümünyepü sheri, ukümünyepü sü, sü prasün sa ma, ukümünyepü sü sa ma, yi yau la. Kükre kümünyepü ko, u, o hi, kükre kümünyepü de. U tho, u spiritual condition sü dije ta shi, ni se tso mo re, kümünyepü ko, si de re. Ha, kükre bi sü ko de si. U khala sü kümünyepü sü, u khala sü no. Ha, kükre kümünyepü no. U chi kükre sala sü kümünyepü sü ke. Just ke de, just ke de, I mha kükro pü kümüzü sa kükro ri ba. Ande ko tütü 7 years ago Bible ke jisü ama kükro. Mi ka gari kümüzü sü sü mi bu ba sü kümüzü ta re mi gari ta sü de sü pe tsoi. True love with the flesh ka sa ki tsora lo. A kükro i a zor le, a church ke i ku zor de lo. Sü de lo. Mori ke. Ke ma mo ka mo la a students. Ama never you member ko. Ke ma ko theology ke no ko mi na bu za pe. Sü de lo ko ka so ni. Sülütsü yi Yesu Khrista ta. Khicho sü ko pyo ba ne. U chote ka shi ho ta ne. No kha zo bi ni zo bi ni chote ka shi ni zo de. Le mo mo zo mo ri. Ko ke bu ni zo ka sa ni zo de. Ha ke zo no. Ke zo ke na zo no. Ko to ka zo bi ni zo no. Zo chote mo ho ta ze. Zo no. Addiction, addiction, relationship, relationship, Kumi, kumi, relationship, relationship, mo shiri, mo shiri, Hallelujah, hallelujah. Amen. Amen. Jehovah, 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 Jehovah.